رات 9 وڄے دا ٹائم ہئی، ہفتے دی ݙینہوار ہئی، سویرے اتوار ہئی۔ ہسپتال اچ ٻال ڄمدا پیا ہئی تے میں ڳیاں پیسے کڈھواوݨ اے ٹی ایم مشین توں۔ کوئی بل بݨیا ہسپتال والے، جیویں بل بݨیندن 20، 25 ہزار، تے پیسے ٹوٹل میݙے کارڈ اچ کھڑے ہن بینک اچ۔ میں ڳیاں اے ٹی ایم مشین تے پیسے کڈھواوݨ، جوں ہی میں کارڈ لائے، مشین کڑ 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 تے کھڑ ڳئی ہے۔ نہ کارڈ نکھتے تے نہ پیسے نکھتے۔ اتھ رکھ، ایݙو ݙیکھ، ایݙو ݙیکھ۔ لحظے بعد میں کوئی بٹݨ کینسلیشن دا سارا کجھ پریس کیتے، او سئیں ولا کارڈ والی بتی ٻلݨ پئے ڳئی ہے، بھئی جیویں دوبارہ کارڈ انٹر کرو۔ ایݙو میݙے میسج ٹھا تھئے میکوں کہ Your card has been captured، بھئی تیݙا کارڈ اساں پھسا گھدے مشین اچ۔ ولا ہیلپ لائن تے میں ڳالھ کیتی، میں آکھیا کیویں کھلسی؟ انہیں آکھیا جی بینک کھلسی اور بینک والے تہاکوں کڈھ کے ݙیسن۔ میں آکھیا بینک والے کیویں کڈھ کے ݙیسن؟ سویرے تاں اتوار ہے۔ انہیں آکھیا پچھے کجھ نہیں تھی سڳدا، سوار تھیسی۔ میں آکھیا میں ہسپتال اچ ہاں، ٻال ڄمیا پئے، ڈاکٹر کوں پیسے ݙیوݨے ہن، او ساکوں ٻال نہیں ݙیندا۔ انہیں آکھیا سئیں ایندا کوئی حل ہی کائنی۔ میں آکھیا کھڑا متاں کارڈ کہیں طرح میں آن لائن ٻاہروں نکل آوے۔ انہیں آکھیا سئیں نہیں تھی سڳدا۔ تہاݙے نال ہی کݙاں تھیا ہوسی، ایہے جیہی ایمرجنسی اچ تساں ڳئے ہوسو مشین وچوں پیسے کڈھواوݨ تے کارڈ ہی پھس ڳیا ہوسی تے جیب اچ پلے ہی کجھ کنا ہوسی۔ میݙے نال خیر ایویں تھیا۔ ہݨ بھئی کیا کریجاں، موبائل کڈھے میں، ہݨ بھئی کیڑھے بندے، ہݨ میں نمبر ݙٹھے میں، کوئی 600 نمبر ہے میݙے موبائل اچ۔ او 600 نمبر اچ کوئی نمبر ایسا کنا ݙسدا پیا ہا جیکوں میں ڈائل کراں، اوکوں آکھاں میکوں ایویں 25، 30 ہزار بھیج تے او آکھے جی۔ پہاڑ لڳدا پیا، اوکھا لڳدا پیا۔ میں ہݨ کوئی فون نمبر اتے تلے کیتے میں، ݙیدھیں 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 اخیر میں اپݨے ہک دوست کوں فون ٹھا کیتا۔ دوست وی ہئی، استاد وی ہئی، چنڳیاں بھلیاں چیزاں کٹھے رلیاں ہویاں ہن۔ انہاں دا ناں ہے مجاہد اقبال۔ میں مجاہد اقبال کوں فون کیتا، میں کہ مجاہد بھائی قصہ ایویں ایویں ہے، اور یار ایں ٹائم کھڑے تھیا پھسے کھڑے، پیسے ہی پلے کائنی، ٻال ہسپتال اچ ہن، کیویں کروں؟ اے میں تہاکوں ڳالھ ݙسیندا پیاں کہ سن 2016 دی یا 17 دی، ایویں اے 16 یا 17 دی ڳالھ ہے۔ اوں ویلے غربت دا پورا سورا زور ہے، زیادہ کنا ہئی، ترٹا ودا ہئی زور غربت دا۔ تے انہیں آکھیا یار کوئی مسئلہ نہیں۔ اوں جیلھے آکھے نا کوئی مسئلہ نہیں، میکوں ایویں پتہ لڳے میں اسمان تے اݙدا وداں۔ ایویں بس میݙی جان اچ جان آ ڳئی۔ خیر، ہݨ میں آکھے توں میکوں اے تاں نہ بھیج، بینک اچ تاں نہ بھیج، لہذا میکوں اوندے اچ بھیج، کوئی جاز کیش یا کشا ٻئی اچ، کیونکہ بینک کنے میں او نہ کر سڳدم۔ تے ہسپتال والیں آکھیا تساں ساکوں کیش ہی ݙیوݨے، اساں ٹرانسفر نہیں گھنݨے۔ او جیویں اوں ویلے اتنا دور کنا ہئی، او آہدن آن لائن آون نہ آون، سو چیزاں۔ خیر، ہݨ ایزی پیسہ، جاز کیش اوندے اچ میں منگا گھدے۔ او جیڑھے بینک والے ہن، او میݙے بھا لڳا کوئی ایسی لمٹ ہئی یا ہݨ ہی ہوسی پتہ نہیں، او جاز کیش ایزی پیسہ اچ 24 گھنٹیاں صرف 5000 ٹرانسفر تھیندے ہن، ٻیا تھیندے نہ ہن۔ او خیر میں ایزی پیسہ اچ منگائے، ولا ٻئے ہک او وی استاد ہے میݙا، یاری میݙی استاد دے نال رہ ڳئی۔ او پڑھیندا ہے ملتان آئی ایس پی یونیورسٹی اچ، جیڑھی ہݨ یو ایس پی یونیورسٹی ہے۔ میں فون کیتا، انہاں دا ناں ہے محمد اعظم صاحب، ٻہوں قابل، ٹیلنٹڈ، جینیس بندہ ہن۔ میں انہاں کوں فون کیتا، میں کہ سر کتھاں؟ انہاں کہ جی ملتان۔ میں کہ جی ملاقات دا دل ہے۔ انہاں کہ جی ضرور، کتھاں ہیوے؟ میں کہ میں کھڑاں اے 9 نمبر کنے اڳوں جیڑھی اے چوک ہے، اشارہ ہے جیڑھا کجھ ہے، کوئی ناں نہیں آندا میکوں، بھئی اتھاں کھڑاں۔ او میݙے کنے آ ڳئے، پچھے اساں گاڑی تے ٻیٹھے ہوسے، دکان ڳولیوسے، رات دے 9، 10 وڄے کوئی ایسی دکان جیڑھا ایزی پیسہ والا ہووے، اوکوں اساں پیسے ݙیوں، او ساکوں کیش ݙیوے۔ او اساں ایویں ویندے ویندے بہاول پور چوک تے پہنچ ڳیوسے۔ اتھوں کنے اساں او پیسے کڈھائے، واپس آیوسے۔ ہسپتال والیں کوں پیسے ݙتوسے، انہیں ساکوں ٻال ݙتا۔ ٻالیں کوں میں نال لایا، جیڑھے نال رشتے دار ہن۔ میݙے بھائی دا سسرال ہے، میݙے بھائی دے ٻال ہن۔ انہاں کوں میں گھن کے انہاں دے سسرال پہنچے سے۔ اتھاں اعظم صاحب ہوݨیں ساکوں ڈراپ کیتا، ولا اساں ونڄ کے ایزی تھیوسے۔ تے میں آکھیا کݙاں اساں نال ایویں تھیندے کہ ٻال ہسپتال اچ، پیسے کارڈ اچ، کارڈ مشین اچ، تے بندہ اللہ حوالے۔ ڈھیر واقعات ایویں جیہے تھیندے رہندن، لیکن ایں موقعے تے او لوک ساکوں نہیں بھلدے جیڑھے اوں موقعے تے ساݙے نال احسان کرن۔ اے میݙے اتے احسان کیتا ہا جناب کئیں، میݙے محسن، میݙے دوست، میݙے استاد مجاہد اقبال۔ 6 مہینے پہلے یا 4 مہینے پہلے میں سویرے میں موبائل چاتے تے فیس بک ݙٹھے میں، پہلے پہلے پوسٹ آئی پئی کہ فتح پور دا ہک بزنس مین مجاہد اقبال سندھو ایکسیڈنٹ تھئے تے فوت تھی ڳئے۔ اور میݙے پیریں توں زمین تاں نہیں نکھتی، بیڈ نکھتا ڳئے کیونکہ میں ستا پیا ہاں۔ میݙے کوں یقین نہیں ہے۔ میں ولا اوں خبر کوں ݙٹھے، ولا اوندے تے فائل فوٹو لڳی کھڑی، او میݙے دوست دے بھرا دی کہ او فوت تھی ڳئے۔ اور ہݨ یار میݙے کوں محسوس ہے کہ میݙا کے جیݙا وݙا نقصان تھی ڳیا۔ شاید ایں رابطہ ہوندا ہئی، کہیں ویلے ہوندا ہئی، کہیں ویلے کنا ہوندا ہئی، پتہ نہیں لڳدے۔ او خبر سݨ کے او میݙا کانٹیکٹ ہے، خیر، او میݙا کانٹیکٹ او ہے پیا، لیکن اوں کانٹیکٹ دے اڳوں سݨݨ والا کوئی کائنی، اور مشکل وقت تے جی کرݨ والا کوئی کائنی۔ بس اڄ اے ڳالھ یاد آ ڳئی، میں کہ تہاݙے نال شیئر کر ݙیواں۔ اگر تہاݙی زندگی وچ کوئی ایجھا بندہ ہے، اوکوں سنبھال کے رکھو۔